Jayeb' católicos 72, ix b'ischaj heb' yuj cham Jesús, sí, uno, dos, tres, hasta 72. Vayan por todo el mundo, anuncia la buena noticia, xhi cham Jesús. Max toj heb', pero jaxa ix meltzoj, jaywan xane, solo 12. Jak'ala' key ti' ay católicos por 72, wuxhtaq, okkan nioq yin directivail, wanab', okkan nioq directiva, toj wal hoq yal wuj, toj wal ay yul hin sat. Ay heb' ix, ay heb' ix vivo, ay heb' ix aytaq wal sgrado, jal hin toj wal chi ske' wuj, xhi. Axa yekal kab'e, tzin yek'ol llamado, ha' naq ha papa, xhi. Tzet chun yiloni ta k'am chi ske' yaq'on leer, tzet chun yiloni ta ha' naq ha papa tu'. Porque tol skuyu', porque jaxa yet Dios ti' xin k'am chi skuyu', por eso k'am chi yoche. Ay jun preguntas, ay jun ejemplos chi wahok, hoq wal ay junel. Kumale, okkan ch'an nioq yin koti', xhi, k'am, k'am chi ske' wuj, xhi. Ay jun pregunta hoq wab'ej ayach. Ay ha celular, xhi, ay. Ay ha Face, xhi, ay. Ay ha WhatsApp, xhi, ay. Ay ha Messenger, xhi, ay. Ay Instagram, xhi, ay. Ay TikTok, xhi, ay. Hijo. Ay xal masanil. Mak xach kuyon yin? Ha yet xach apni b'ay Barillas. Toj wal ix jul chotan cham empresa tu' key ti', axka ti' wanab' la, axka wal ti', toj xhi cham empresa. Asan cham ix txonon elteq tu' ayach. Akan ok hin Face hin q'ana'. Akan ok hin Messenger hin q'ana'. Akan ok hin WhatsApp hin q'ana'. Bueno, ix ok kanoq, bueno. Haxa xach jay b'ay ha na, toj wal tu' wal xawikanteq, xach jal, ey na, ey ch'an naq nene' ma ix q'opoj, chil xa ch'an jun, ix wahok hin Facebook. Kuyin ch'an nioq yin, xhi. Bueno, axka ti' la, xhi, ke' chun kok yin mama, ke' chun kel yin, xhi. Bueno, ix kan jun ti' wuj, kuyin yin Messenger, tol hoq hin q'anab' yetoq cham ha papa. Bueno, max q'anab' yiloni, skuyon yin Messenger, skuyon yin Messenger, cha ek'toq mensaje, cha ek'toq llamado b'ay Estados Unidos. Aló, xhi teq icham papa, porque jun papa mero gordo cham. Aló. How are you doing, xhi, inglés xa chalteq icham. Ajá. Híjole, ske' wal wuj, xhi ix, ix tzala ix. Mam, tx'oxin pax xin, tzet chun yok pax nioq xa yin cámara, xhi. Ch'ok cámara, chilon wal sb'a heb' la. Mak chi kuyon heb' yin jun tu'? Mismo ha' familia chi kuyon yul sna. Por eso ko tema chala', familia educadora en la fe. Key hoq tu' chun ko kuyon ko Biblia. Yel ton mam, ey tu' ix kun ok ch'an, tom yel chal naq, key tu' chal Sirácides ti', Efesio ti', Eclesiastés ti'. Tom key tu' chala', hoq ko kuyu', k'am chi ko kuyu'. Haton jun ti' xin chi yala' católicos 72, porque k'am chi yoche scompromiso. Peor tu' xa hoq sik'cha ko directiva. Toj wal ha' yet hoq jul hoq sik'cha directivos, hayin chin ok presidenteal, toj wal xhi, k'am chi yoche chi oki. Watx' mi chab'e ta hayon k'al chon ok pax kan yin directivo junelxa, e kab' chi tzala. Haton jun tujan tu', eso se llama católicos 72. Ahora, católicos 12. B'ay chon kan okoq, católicos 12, híjole. Ha heb' cham católicos 12 tu', también hay católicos 12 entre nosotros. Ay católicos b'ay ko xol tinani', ma k'am che na'? También hay católicos que 12. Entre los 12 hay una persona que traicionó Jesús. ¿Cómo se llama? También aquí hay Judas. Hay hombres Judas y hay mujer Judas. Chi yaq' traicionar cham Jesús, k'am chi ske'. Ey hin necesidad, ey hin familias, ey ko mulnajil, k'am hin tumin. Ta k'am ko tumin, k'am ko tumin ko chi. Tatol ey ko tumin, ey hin necesidad ko chi. K'am chon kan yin, porque chi kaq' traicionar cham kawil Jesús. También hay católicos de 12. Ahora, ¿dónde vamos a quedar? Que seamos católicos. Hoq kamey yab'eni. Jaj wi, jay txikin, wuxhtaq, wanab', que seamos católicos, 11 discípulos. Ab'i, que seamos católicos, los 11 discípulos, que seamos católicos por condición. Ey tzet yuj, ey on ek' key ti' la. Que seamos católicos por convicción, que seamos católicos por amor a Dios. Ay ojab' ko kamk'ulal yin ko mam Dios, católico on tol ay ko kamk'ulal. Tzet chi el ok apnoq jun kamk'ulal, ta ay ko kamk'ulal, ta ay ko kamk'ulal chi ko kamk'ulnej naq ko mam Dios ti', axka wal junoq ix ix, axka wal yet jayon ti', yet xyaq'on naq ti' ach'ejal, yet xyaq'on naq ti' ach'ejal, yet xyaq'on ix tu' q'opojal, yet xyaq'on ix ti' q'opojal, xyaq' wal enamorar ix b'ay jun naq winaq, xyaq' wal enamorar ix. Ay jun winaq xyaq'on pax enamorar naq b'ay jun ix. Ha yet xka'on enamorar tu', tzet ko chi? Cha' a ch'an tej junoq hin 5 quetzal hin saldo, xhi heb' jóvenes tinani', porque enamorados yej heb'. Mero chi yochej el sb'a heb', ey wal jun chi yiq amor yin sq'inal heb'. A ch'an ti' junoq hin 10 quetzal saldo, toj wal hoq ya'toq wi' k'am. Etoq wal aytoq, xhi, ay man chi aytoq jin hin hoq naq key ti' la, ay man chi okol naq key tu'. Aytoq jun saldo, q'anxa jantaq 10 quetzal. Ey man chi aytoq saldo porque ey skamk'ulal. Kay ojab' tu' jayon ti', wuxhtaq, wanab', ay ojab' ko kamk'ulal yin ko mam Dios, que seamos católicos por amor a Dios. Y otro, que seamos católico por fe a Dios. Católico ojab' ey ko jichk'ulal, ko kamk'ulal yin ko mam Dios. El que tiene fe, permanezca aquí en esta iglesia. El que no tienen fe es aquellos que va en otras casas. Porque ha junoq naq winaq, junoq ix ix, tol k'am wal skamk'ulal naq winaq yin ix ix, fácil hoq sk'ex naq ix yetb'i. Ta ha ix ix k'am skamk'ulal yin naq winaq, fácil hoq sk'ex ix naq yetb'i. Tzet yuj? Porque k'am ix skamk'ulal. Hayin ti' tzet tax yuj k'am chin k'ex hin iglesia? Porque tengo amor a Dios, porque yo amo a Jesús, y también amo una mujer que se llama... Ajá, que seamos nosotros. Tengo amor, yo amo un hombre que se llama... También usted, hach ti' ta paxoq. Ay ojab' ko kamk'ulal yin jun winaq. Junel, lalan hin b'itli yokapnoq ix wetb'i eyi. Ajá. Chin walon, walon axka ti', ey wal jun winaq chi woche, saq'al ch'an yili, kanchej ch'an xil sjolom. Tzet to wal yej naq ha papá, ab' ay jun winaq chi yoche naq. Es que es Jesús, yo amo a Jesús. Bueno, k'am tzet yal ix yin jun tu', pero haxa junxa, estoy enamorado de una mujer que se llama María, muy bonita, muy cariñosa. Ha xin, xhi, xyaq' molestar b'ey ix. ¿Por qué? Porque lalan hin b'itni jun ix ix chi yiq ha María, pero no es cualquier María. María es la madre de Jesús y la madre nuestra. Haton ix ko txutx tu' xin, b'ay chi ka' enamorar, que tengamos un católicos con condición y católicos por amor a Dios y católicos por fe. Hermanos y hermanas, wuxhtaq, wanab', eyon ek' key ti' la, ex kan acompañar yet jun q'ejb'intaqil ti' la, especialmente ex ex tit b'ay junoqxa comunidad, pues siempre tu servidor Emiliano Félix. Iwejtoq, sik'wejtoq tzet yetal xyaq' cham ko mam Dios eyin, jal hin jun q'ane, ey hin chik'il, ey hin b'aqil, axka ti' la, lajan k'al kili, pero Dios ix aq'on ch'an jun tzet yetalil lo que tzet chin kuyu'. Iwejtoq xin, tol hoq heyil ch'ib'oq b'ay yul hena. Yuj wal Dios b'ay ex, fuerte aplausos b'ay hon ko masanil.